Muy buenos días, estamos en el centro poblado Puerto Prado, Río Tambo.